Sâu tâm bri du. Tâm bri rŏng, rŏng bơl du. Bri sar. Ô, bri sar lŏ. Rah tŏ. Lŏ ai mê rŭng mây. Ai sơ inh. Ai, chok, chok. Ô, pa, ô. Bri gram nè. Ê dô pa sâu bri he năm kăl ge. Bri ê dô dak krong dak mbre. Hi pa. Ơ, mir ba pa. Mây ngăn đèn hậu. Chal mây đăng. Lu, uai. Quay, mir quay ba. Mir ba pa năn ah, năn. Phi ơi. Ô, mir ba, lơ hon. Bah ngăn hô. Ntơ nai mô. Uănh. Ơ, rai tay. Ơi. Chok, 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 chok. Ơi, uănh bri, uănh chăm. Kut hui, kut bah hăn. Bri hăn hăn. Bah tâm si tâm gle. I dô hŏ. Chăt na si mơ pô bah. Bah chăt na si di. Lŭng ma uănh ngăt kro. Bri chăt khay 3, khay 4. Bơ năm chăt na si. Ăn kê mân đêch. Rup. Yo, kuŏng si kuŏng gle bơ. Dô du bri. Du buh i dôk hŏ kê phay ruăt. Teh bri dô. Teh. Jong ta lĕ đĭng hă. 5 hek, 6 hek. Kê prăk ta sŏk uit, i dô ta. Ueh bân dô hăn. Mon kon sau ai nhi, ai nê tui tăm bô. Bân dô ueh hăn bah. Ơi, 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 ơi. Tơk, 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 tơk. Kăp chil, kăp chun tơ ba. Ma pluh tât ntŭk ô. Bol mir pa tơ tơ. 2 hek. Ngai tơ hơ. Ma pluh tât ntŭk. Ntŭk ai hiu hên dô. Prai prah lơ jêng ngăn. Ba tơ mê. Ba tŭ, ba bra, ba ai bánh mì tơ. Ma pluh tât ntŭk mir. Ntŭk hên ai tơ tơ. Lah ma pă tay pakai mơ. Pă pring tơ. Tay. Hô pă tay pơđăm sŭk. Lah ta đăp nơ hơ. Hô bah hai. Hô bah hai. Ăn ta ueh sŭk nơ hơ. Hôm gĭt. Ê nđăn lơ tâm hôi mŭ i nă koh tay se. Lah tay bok ma pơ kênh yôn tơ mây. Hô mla. Bơm bơm. Joi jong ngăm ta ya. Nơ ueh. Ueh jêng ba phe đah mây. Nơr. Pale tơdah nơ yot nŏng păn hơ. Nơh mchă. Hŏ dơi ai. Pơđĭng tay. He lơ jih prŏng mây tê. Bai rot, bai mbor ai. Ô, kon ka sau ka. Lah pơm ai. Bai hiu, bai đăm, bai ntŭk đŏng bai. Khe pa mŭk ueh. Ma ba. U mbăt u nhôm tŭr cheng goh gong tâm dô. Mbăt mprơ hơp pa nau rih Bunong kăl ge đah. U ndra wan drơn. Troi nding rih kơ juh pơmom. Mui mprơ tŭr cheng goh gong hơ ueh. Hiu jong kăl ge đah rgŏ ja. Tâm tơ nê rgŏ ja mbrăk mbrơng ja ma pŭ ja, hơ chôch hơ pai ja hơ. Yôk đăng lăng leng, hơ păk ja, bri kăl ge băt. Hơ, dih hơ hôm ba lĕ. Lĕ rei bri mi dô dih hôm e. Dô jêng. Hơ, lĕ sal khôm ră mê. Bơ dô i chau bơ dô. Anh quay đây rup i dô. Sal khôm hŏ ntăk râu nê. Hŏ lôch tăng pơđăm. Dô hôm ai yot bri yot tăng tăm yot hŏ lĕ ơm choh. Kai ma choh bar pa mpêr. Si gle dôk koh. Ê tah tar yot ntuăn nđah tŏ dê. Pa geh i kuŏng kuŏng dô i jrŏng. I hiu kuŏng bar pa rot pa atăp. Dô pakai dô i hiu dô nau păl nau rlưn. Uănh dô mŭk. Tual măn tăm i dô grê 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 uănh dah yach pa dơm. Ma oh nô kônh wa kiao ma lah pa ŭch. Tâm hanh mă đan. Bơ blong keh ma ra tâm hanh. Keh ma jêng. Ueh. Rih jêng he Bunong đŏng pă. Bơ lah he kap kuan i tu he. Ma lĕ rngôch he tah tâm bri mi dô ba he. Nchum. Keh phre keh re đŏng. Mŭk ba bơ lah he kap kuan i. Keh ma ndrel a mon kon sau kai he bu ranh dô ma leo bu khân păng êng mŭk ba. Kai kon sau nê pa gĭt blau ai ăp ntil ba. Kơt bai mpôl bri êng êng nê. Ntŭk phê ran bri mi dô ntŭk hơ khân păng nau dăp nkra nau ndŭk njêng rih jêng ƀon lan khân păng. Ê ma nhuăn dê lah mpôl kông đŏng mpôl ba. Tah ơ dê rei gum tât nar len nar gum nar sam ak ka gĭt nar ndŭk njêng tah rih jêng bai Kôranh Brah ăn dăp bơh u ao kơ geh bơh roh nau vay ơm. Ê ma nhuăn lah ndơ phong tục tập quán jêng blam bla phê chua ƀo. Hôm e rai dê pa bơh u ao kơ geh. Hơ phê đa he mât rbay nau rih jêng he ăm tâm bri mi dô. Bai mpôl bai noi deh. Hơ đăng phê đa he bơ lah dah ăm nhhêng nhhang. Oh nô kônh wa he tâm ƀoi đăng miêng prăng nê tâm ƀoi mpôl đăng ăm phê. Geh khăm ruti khân păng nơm đăng. Mâu pa phê uănh he jêng ueh đŏng. Nau kan he nchum nanh phê đŏng tâm pot nanh phê đŏng. He lơ ăm nanh mpôl. Wa lŏng phê đŏng phê samăt samar bai he keo ueh. Keh ma ndŭk njêng keh ma rai nau vay rih jêng Bunong he mâu lah tâm ăp mpôl êng êng nê khân păng rai nti tŏng bơh phê chăng lơi măr nau vay ơm. Hiu đăm mâu lah ndơ yor hơ̆ hên keh ma nau ndrai i hiu Bunong dô đơ đê. Hôm bơ đăng sŭk hŏ lôch. Hên sô srăm ê. Ban dê plư tâm mă. Kai lŏk kai sre kai mir hơ̆ bơ he. Lơ ăn tơ phê dô he jŏng he ê mŭk bă. Hơ mŭk ndơ dŭn. Ndơ ndrơi tơ mŭk. Mon kon sau dô lĕ. Nga hôm răm ndơ. Ndơ kai nê hôm pă. Dô ndê hên dŏng tâm dô. Tâm si tâm gle. Kai. Push the rest of that down there, bro, into the pile. Moh tâm dô tay luh nhơt hăng tâm bô mai. Nhơt ndê. Pa rpoh. Rpoh lah ta kai tu pơ nê. Ndô mâu pa ê mir. Pran ta bar, ndô mrơdeh kai.